Di pui na pisi, i ma long gene, i la dene te pui lua, di ram ge, samki be sa ba hangge, ai, program committee ne hang gu kabang kat, sena ki be, tega de ziegene, kane, chuna i ne samsa dai ze, bam ta di su du, kebui ze lia ge la. Ningnui leu tei bre ne, zai. Dinai mui ge, samki de sa be teu ne, nsang ga. Kedui be, bene leu su du, anui na ria me, hangge, challenge. Samki ze gene anui gu zie gai da. Zai, chunu gu du, Bible sia ze kakelum de peu gu testimony, short but challenging, kacheu da. Ui ne, second kena mei tu chumei dena, kane, anui na ria me hangge challenge e lam. Ning chun ning ga, challenge, ning yang ga ning mai. Bible sia ze kakelum peu. Program de kam peu da ni du, ni se da. Speak at Hubing Pastorate gu, le si bau gu du pa gu ta. Aigum ze, namai, anui wangkang di ze, samki da suna sara ba hangge, mine te dai ma, do ni hangge bui de lei, kase de ze, ya, de tau wai da, tei lu su lu, ni da ni bui da ne, ni te bui da ne, ihi ze, dui ze, dui ta ta ra, lei ze, a la mui da, si ta da, ne, ka de de, ma ka na, sa tu sa da nei, si ta da. Zu, kedei te rei, doctor mi se ke du, sipai mi se ke du, zai, rasam ka ketei de se ke du, Satan te dita zemena gu vein, mina ria pak te ge, Nero kate da ningking, chipau ramme leine hangge, Satan te ga te ka keleu lei kate ge, Satan pak te ge bam ge, anui gu practical te kan si da. Sipai mi lei za ka ha tak ti pau kuni, te ge sak te kran ti te nia te lu kane, minister me sai ge kuni sak te, fit te te da. Minute mengeu seruk, gimnam, a de ba sipai nung sai ze se se ba, a nia a nia pak chang bau, a de ba ni ran ba, de se kala kala, a pau ziegene, samsa di ki ramme leine ge du, kelang de, minute hedai, minute sim gai mengeu benai hedai pak ge, builang lei pa tei de, rasam ka ketei ze bam, ramme ne du, ketei ze, ketei kan si da, practical ge, ze gu tam leine, hangge. A chigum ze, anui hena ge me du, samki de sa ra ba hangge pa mi se ma ze ma gu, namai, suna hangkat, kakene zua chu ze, samki ba mi wa ge sa mak lei se du, kane, ningnui samki be kane bam, ya da. Aige, lang ai ze, solo tewme ze du samki be sa kau dei. Zai, leu ki bau, sap harua lu ze, leu tewbe ze du, samki be sa me kau lei. Sa de ga aige bam leine, ni gu part lu tok sam lei ka tewbe ze, anui, Lungwang sa mai ke lei, samki de sa de teu pulpit ge, sa pa de teu bun ne, pa gu part lu kau ma, lei pa tei bam ge, anui, teu bra ne part lu kam lei pa tei ge, anui, chigene, mi Lungwang sa mai ra de. Zeme Presbytery gene nraiba Presbytery tingkum sampat ze, hai sekui ze, riak sekui ze, sena kum ge, sampat ti ba. Hai dage ba, Zeme Presbytery ze, kaka runne. Kolua hera kiangna nkai ze sekui runne. TOS conference ze, nui bam te, bam da. Kane chipau suage, ZCYA lei kacheube ramme, kokomei kacheube ramme ze, pezi, ntak li hang, ntak li keu gai da. Peranchi ra ba hangge ne. Ai da dege chipau ting ge kuchu ai lang de ting ze. Kacheube ramme, ine ge, ine ranchi de, anai se de. Anui, sogina ramme gene dung au da. Peneranchi sang kacheube ramme lei ni ge, kagene, tat hang di, hena riame, hegui kebi, hegui kebi, ta se lei. Hena riame, nsuk di, nsuk kebi, nsuk kebi ze ta se lei. Karaibe ting ze, heleu di lei se lei. Choir ne, a solo ka, di lei kacheube, pau ra ma tei ma ka kane, choir ze, di lei se lei. Ka di ze ge, dui lu ma hangge, tonic solfa book ze, second key lei se lei. A key de ne, lei se ne di, lei se ne di ze, hang, hang hang ze, peran bak ke di, peran bak ke di, bak ke di. Kagene, anui miranchi chu dai ra ba hangge, wangchang kadai de ze, i ngai na lam lei. Anui pau, laisong ge, rakeng na beting de tei, a Paul tei du kula, ramdei di. Ramdei ne, tingkum 2002 bu mei, kechum bu mei, madai bu mei, a Paul lu la la. Chige mabauram ge PYF conference ze bam lei. A chipau mai ge, samki de sa ra hangge, nrei bak se ki gu ra kena singteu du ze, lasong ge, hui gai bei ze, pa wangteu lei. Zai, a sam sa di ki kena, lu ta ka du ze, Reverend Otang Lian benai, kakelak singteu kamdeng du tuang pei lei. Kane, Reverend Otang Lian na, ra sing mai sing sua, de zene, wang ra kelak lei, da, asam ze, ngau ka lei la. Pa kelak lei. Chipau ndui de ze, Isua lui i de, hana riam dage. Ate de. Ine ke pa present tei da, ke pa present tei kan da, ine tei da. Hotel le mo ra sma ke ge, samki de du ine sa ka le da, kai chang lau de ge. A song ma ge. Chipau, mabauram ge kan dui de, de zene, ai, namai, lakna pei lei, da ke pei lei, anui, ai sound system de na ke wang ba de. Track ze, mabauram gene gai nang kau. Mabauram gene te gai lang kau. Tip ta, ze kau ma ze. Tip ta, ta kau. Matak te ze, milung. Daga, heleu ze, gun ke di, gun ke di, gun ke di ze. Helis wang da. Lei ke rap lei ne ge, choir te ra zai ne du, solo te ra zai ne du, track tei ze, leu tei, kam tei pa la. Ga chipau na ge rasam sa le ben ne du. Pa, pe gu illustration, laisong, rasam ne pa tei da. Tenu ga hana riam ne, peranchi kesang ze, nring hai ze bam lei. Kane betak lung ge, ntam tei da di ta lei. Kane namai mabauram gene, country gene, zat ta dai da, da de ka, hana riam ne, ti ta, da ta de kam ta lei ngai, da ta, kese de lei. Dike pe gu illustration gu du, kane, laisong ge, sipai kem bam de ge, ga riam de, helicopter ka, wang ke wa de ti ko. Pe pening gu te ba, bo da, sipai kem ge, na ke bai, ke bai, ke bai de ge, pe pening kang gu de ge, tau di, tau di, tau di, tau di. Ngai ta ding, a da de ge, laisong de, ga riam de, de tai de. Ngai ta du de lei. Tai lei, de lei hangsam ze. Ringwang dai gu lei. Hangsam ze, tai zu ti kau lei. A ki ne, jei ta lei kau. Jei ta ti ge. Kai. Ringwang dai lei, di zai na, kazau bung zo ra, kazau bung te ma lei kau. Ma te gu mak ta, ba lam da, da. Te ni bi tu bua. Bo ko ta ka lei kau. Bi tu bua. Din ta lei da. Laga, ringwang tai gu lei bei dau ze, tai gu lei bau zene, kazau bung ze, nzua ze, ni te tak ai. A chi gum ze, sai dun na ka ga lian ze, lim ta dai di gum ze, na ria me. Tu kai mak ze, milan ta ke mak ze, heleu de ne. Nei, heleu le. Ani bu de. Ka de ka, heleu de ne, ring su da ga lei ze, sam ki de sam, heleu de ke se de. Chipau lui gum ze, ai ge, la mui. Kena riame ne, Zeme Presby kena riame ne, PYF me ne, ni rak ta ha, wai lak le su ku da, kami kang teu na hum. Benai, ai ge, ani gu General Secretary, Adim du te, Aizawl ge, musical training ta, hangge penai du langai da. Langai dei ze, penai wang ka dai da. Wang gai dai de ka, a pau kere tran TDB ze, tingkum 2006 kum ze, mipui na, PC New Besumpui gene na ya hang di de. Pau mai, ai ne mai gum ze, ani kelak i me rei da, ka de ka, ai gum ze, sound system ze ne ze, teu hai me rei. Kane Jalukie town gene, tei wang da haya te da. Haya te bei ze, i du, sound system te kan da ho bau ze du. Tam pei kau na, ani Zeme Presby kau na, bak ki ka da kiang na, zai me da me ze kau ne. Kane, chipau mai pa, hena riame, heleu, i rem ne teu, heleu du, ka tau ze, bam ze teu na ko. Heleu ze, chunu, ge, a ge, heleu teu me rane, heleu party gene, teu ze, zai rock me ne, heleu teu lei. Zai, compose, leu party rane, kedum pok ti da, da lu ze. Teu ze, keke ne teu da, leu ra ne dumi, tama ze, mpok ka ti da. Daliba, chipau mai ze, heleu ka heli ka, heleu teu ka heli ka, heleu ni, chi ge ze, anui, na riam da ge, revival lung tan lei. Chigene, tingmui ra ki revival. Deitau kai ta. Chipau ra ki ki, tingna ra ki ki gene, revival. Deitau di lui ze, ana riam na, ntua di, ntua di, ntua di hang ze. Nmai a, mi ka hun le du, sound system ze, anui, ba ne, tei nda ra, anui mau de lei. Zai, ka ki de tei de ziegene, ka ki de, teu ra, ndam gai ne, sampui. Zikum ngam lu mesua ne du anui a din teu lei. Ngam lu mesua ne du anui a din teu lei. Ka zikum sa la. Pa dua i sam. Ana kum ka dai ra, anui hang ka sampui teu ra ka dai te. Pa i de, teu ra, ndam gai ne. Paha dua i ne da. Teka zeke tenu ze bam ra. Ngai mak ze bam ra. Miran CDD bam ra. Tei ta pelam ge du. Tei ta pelam ge du. Mal ni da. Namai anui pelak sia lei. Du ni mui ne nrang ki de te. Te du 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 hu dia ga anui ke sa bam ra. Tenu ge du. Anui, samthei gani, ana ria teu lei lu kau ramme da. Aige, anui nai, agapui, zasampui, ne, purua, ana ria mrua pui de, anui sau du, le pe le lam. Aige, anui Assam ram gene wang bau lei ze, Assam a, katubuak ne lam mui. Aige, Nagaland ge bam bau za, tima ding, karum ba la. Zosang ze, kena ziran ku nia. Pui ze, pui hang ze. Ane pa me, pa de ba, pui pa me, ra ma kai la. Ni ni pa tu ba kula mo de la. Zosang pui ze, te zi te kula. I se ko, ni de ba ba. A chi ko mai ga. Ni ke sumpui ga, ani pure conference ba mai. Gu, tiki mena ai bau, namai a wang ta lei. Tiki mena namai a, ai wang ta la. Luna, kane, kau de se ta, na, Kolunging ta se ba. Kolunging na, Kolunging na, General Secretary te, dege, age, ni pau, pam pu na, ye lung na, Nibang pe na, pa na, leader, leader, kau da. Kolunging le da, hami bu te si te da. General Secretary te si tam, pa na nama, aya, kama da de ka, assistant ni te si na la ka. Ki mu da pa ni te o. Aige, anui lam nge nemai wangsang da, lam nge nemai wangsang de aige, ra kena keching tei, kene di tei du, i, consequence sui da, dege i kiau ge ra kena ching tei, anua tei du du, i consequence sui da. Dai gum lau, aya, asam, longmang ning, asam ning de ka, lam se nemai ya, tingting rui kau. Di, ba tei da, tei ra du du ma. Ni ba ti la du ba, ana, rui ti sa, da, rui de, lam se nemai de. Sari ba, aya du, a se la lau da, anui wang da, hanggu hung lei gu da, dai gum lau, kebun keu le ka se pa du, pui na pa mei, se zi zi se, de de ge, kebun na se me lei, da, a se la. Kane, kage bedu, kage berai la, la lei, kate da. Ra, kebun ke, betua ke zi, zi ka dege, i, kara ngau sang tong. Apa ni ram lei ga, kuma sang da, kara ngau sang. Zi kage bong bong bong, bong lak da, nang pram le kage bong da, kane, nang pram le bam le su penin te maka. Kare ba, nye zene, nye zene. Ade ka. Kubu na ke melei. Ye dira le, na bam ke ni bibo da, pa ni bo ke san bibo da. Hang ga. Hang ni ga, a de da. De ga, ame tingkai, ene di ke ga, a ke na tingkai, a ga. Ki ni, mau long ga, a ke na tingkai. Ene di ke, a ga ni bam da. Pastor ni ne bam da, like speaker ni bu. Kada dam bam du bam da. Dige, lang mengeng ne mai mui. Zei ra, hejei de mi zei ge bo bu kada ma ro ze, kedum kau ze pa sa na me sa. Sa, bak ne ku ba, balang sa se la. Sa se la, sa ze se la, dige lang program de tinang ko. Sa ti ting, la ni sa ko. Sa kedum, sa kedum. Na, sa ka, na. Na, kan zuma ta, ti san ke ni ka, good guy, bad guy. Itu da. Akun ta hin, tu ma te kula kong. A good guy. Mi zei na, mi zei, zei, kam. Abi da. Zei, zei. Ada, kami go, sun ka ga, di da ni ka la. Reverend Agia. Sunat ka, sunat bilang ka la. Na ga mo ga. Pa ga, pa sunat ka. Sleeping bag, sleeping bag ne pa pi. Ana, a jai ne lei. Ana pa ba, a jai, ana la. Ana la du, kim la pi ko. Zai da, sleeping bag, ba pa ka lu da, sleeping bag lei da, lum ti ti na lum na na. Pa na, la ba, kin tu, pa ba, jai ga di, jai ni da. Ba ga. Hejei, nang ga, mi pau para ka pa ne. Pa, ni ngai de da, mi ne ni ngai de da. Pastor Agia hejei, tei nang ga, mi pau ka da, nang ni bam te pi, bu ga ni ngai. Ni to na ka. Pa ne, pa. Ki, nang ga. Ma tei sua ba la. Dige. Suang ka ne. Dena zei ka ne, zei ta tui, zei, zei. Ka ne. Ami kum sak tui ko da. Ba ko da. Zei te lu da. Ka ne. Hejei ti ga, i zei zun, zei lu su du, i ne, kuai nei mak su du, a pi pa ram ni ku. Ma ne ka du ne, ku tei kuai mak su du. Pe pi ba na, ka, ang kuai ni. Pe lu ni, ma ma su. Ada pa su, Agia u dai. Pa si gum da, bam ba, si sang na ram bu si da, da da ting tai gum ma ngai. Ai mu ki ya pa ko la mui. Ni, tu kam pau ba da mu du, ma sa ba da mu du, pau ki ma si, ni ba, ni ba sa pau. Ni, kam pau ba, lo de na. Sa sa kan ta wa na. Ni de ta de la sa. Ni de mambo. Ha, ti ti sang ko la. Pa so la. Aige wang sai ge, tadi sia ke da la papa, jinai, mi lu sa ta, secretary gu, executive secretary tam lu de, gu sa na ka te ba, ane, executive secretary ya, apa, tene la te tau. Ka ni na, tau ni da. Ngau mak teu, ngau mak teu, elei, ngau mak rang ge, tama kita ti lei. Tama kita, tama kita ni da. Ni pau i sang ni, ni ka dia gum da. E ka ta, tanya, ya, in ba ta ba gum da tama. Kel ma gena, ram pe wa ka, a dia. Pau kulo gena, ram pe wang ka. Tat lu ze, ni ba ka, da na mo da na, si, da na kria wa di ga, a ka ding, ta la, ka ha, ma di ga. Kita, penai ning ba ta ko. Ai, ni si ne, bu be ta ko da, penai ne ta ne ta ko da, penai ning ba di da. Nagamese, nanti kau sedih. Sedih parah. Lu jumai, aku masih putar lo. Ai, king, Nagamese ya, ai, king, muda. Kai, king, tidak, bangga. Tak. Jing te pa ko. Ate pa ka da. Dami ate pa ka. Jing pun nya te pa. Musi tang da ma, very good. Dikun ka gu kampui, ngam lu me sona anui jin te de. Ya ga, ni ngai de ga, anen ke sang ai ka te de ga. Dikun sang sa me ne sa de. Sa ni sang, ka da alu mo sang de ne. Kedui ne ga, si de du, teng ro ai da gu da. Ngam lu me za tau mei. Bible se ga ngam lu me za tau mei. Dui lu me, ngam lu me sua ne gu anui din teu lei. Ngam lu me za tau mei, anui za tau mei. Namai za anui lei. Namai za anui lei. Zai ngam lu me. Kachai na, penui gu harau lu me. Mate te su ka te ra ma lei he. Tinggîm ram, kaki ram, mate te su, kedei de penui, ha ta ki da kang gum za ngua da ra ma lei. Penui ngam lu me, title tag, designation tag, ngko lei. Ngam lu me. Designation tag ngua. Kane namai, ai ja wang ram me lei de ta, pe gu designation, pe gu title, kecham cham de mi ne, bei pa di ram me mi song a la mi lei. Ang sa me lei teu, sinei me chang ba hangge, heli de teu na, tewbui. Ang sa me, ai musical instrument teng ra ne me tewbui. Ang sa me, tei pa di ki di bi ra hangge, heli de tewbui. Pe gu title kecham cham ram me benai, pe gu designation kecham cham ram me. Anui ta ja, ai de ko, am de, la kam de. Suna ko ni da la kam de. Ni da la kam de. Chi ze kau ziegene, chi tinggîm me na me, tinggîm ge bam me, ngam lu me kedei gene, pa ki be te lu ze, tinggîm ge ngam lu ze, bam di me, pa te da ra, ba di me, sua ne du, ai kedei ge anui di pa na, pa te ra ki be ziegene, penui sana, anui din te ne. Anui mai, anui hena ra, sena ra, pa te ra lam ne. Anui sa ba kukua, lam ne. Chigene, pa ha duang rai za. Pa te ra, mi seng ba za, anui sa ba kukua, bet sa lam mui. A chi za, i kau ta, anui te ra lau. Ta i za te ra hangge, anui za, i kau ba. Ta i za te ra hangge, anui za, i kau ba, i kau le. A ti ni den pa kudu, ta ku te ra ga, Bible sam de lei ka ra, zai. Bible sia ka ta ku lu me lei ga, ti ni ka ra. Ki rem lei ne ka mui de sam ki ta de lei de. Ki ko na de dun kai. Ki ala. Ki du ki la, suna ta ta la. Ane, kemeng tei Nehemia gu lei ki ko na de dun, treu de ta zai. Na hai gospel, ko ni el de dun treu de su. Ya, bam de kan dun. Suna pe dui de na su, ani. Lung teleu ra hangge, ani suna ra di kai. Nehemia ko na de dun treu de ta. Zai, a ra teu ba, a tei rei ge bam de lei. Zai, heguang ne a su salia bei de lei. Dadege penui ne su lu ze teu sap zu ke lei, a tei de lei. Chidadege, ta ki i be teu ra ba hangge, penui ne, penui baran teu ki gai de lei. Kemeng tei Nehemia gu lei si, Jerusalem kere, a gu di beluage, Judame, kebang hang nim tat ki ne, pagari tat tat ki ze, nsak tat ne, bau bam ze, kebau kechang ne Jerusalem ze, bam bam beluage, ti Jerusalem, penui gu kakelum bam bam bam, kere ze, teu kau nang ta lei. Israelme teu rei ne teu kau nang ta lei. Dadege, chige, kansakme bau ze, hangam ze, zai, keteu ze, le ze, bam di ta lei. Dadege, chipau gu report ze, Babilon ram ze, Persia ram ze, Persia ram, Babilon ram ze, kemeng tei Nehemia be benai Ezra be, kemeng tei Ezra be. Kebang hang nim tat chime ruage, nzang gai kame teu kena, penai ze, bam be. Dadege, penai gu Jerusalem kere kau de lei, kacheu gu report ze, Nehemia be benai Ezra be dage, wangsang de. Wangsang luage, Nehemia be, teseu rei ze, kelum ze, desui ze, Hera dage bam di de lei. Nehemia be ramme. Nehemia be a bam di lei. Dadege, helep wang ra hangge Persia ram gu heguang teu dage pa, pa di de. Heguang ne, Israelme tei rei ne chida, kane heguang ne lun gai de lei. Heguang ne lun gai dei ze, kemeng tei Nehemia be, Judai ram, Juda ram ge, Jerusalem wangsang de. Wangsang lu ze, pa ki be teu dau ra, nggam tam ze, Israelme, Israel ki bau leine nggam tam lu ze, pa ki ze, penui, seke baran teu ki ze, seke ran teu ki ze, penui, pa teu su ka de lei. Pa teu su ka dai zua de ta, Jerusalem kere kau di de ta, penui teu su ka de lei. Tei su gai dai lu ze, kebang hang nim tat ta da, Babilon ram ne. Persia ram ne nim tat ta, Assyria ne nim tat ta, gai dai tei nei ze kebang hang nim tat ta. Jerusalem temple nsia ta da penui ta. Mosabe gu singge, lesi, hengeu ru ka kai da, Mosabe gu singge da, penui penui se ta da. Hera sam kacheu se ta da. Zai gum ze sam ram ne heleu teu chi ra lau. Nra gu kolu zai heleu teu chi ra lai sam ram ne, Israelme sa kam de. Kane, kebang gene, Israelme teu reime ne, nta ka dai ze. Hera gu program kedi kau ze. Keteu reime ne, kebangme du ze, nta ga ba hangge. Nta chi ra lai. Kane, nta kai rei kai. Dadege, Nehemia be, Ezra be, ngua lu wang ze, Jerusalem temple ge, Israel ki bau gu, tei huang kam lu ze. Madau, penui kune teu ka di be, penui kune teu ra ba hangge. Ai, Mosabe gu lei ki ne, Genesis. Zai, hingde, ke bai blo, Israelme hap kam di lei, pa ke se, ai ba de na, ani, ngau lei. Ai kum lei. Pa ki be teu ra hangge, mui kat, sui kat, lung kat teu lu ze, zau kat lua ge. Ki ze, Chipau sa teu ra, Chipau deu hangge, anui ze, Hera ne ndam ga lei. Kei. Kat ti ga da di kei. Genesis lei ki pura kena, pura kechum, pura kena pura kechum ge, creation story te da. Ndam gai da ra sam. Ti ge anui kei gai da di ge. Hera ne, Mama ramme ndam gai lu ze, ane, chibe ramme i lu ze, pelui gum ze ndam gai lu. Ndam Hera ne ndam gaibe ramme leine ze, ndam gai rai ze, ziemmena du ndam gai mak ge, ndam gaibe ramme ze, Hera lui gum ze ndam gai mak ge. Ane, Hera ne ziemmena ze ndam gai ra, tei lua ze, anui lui gum ze, a ze lei ni. Adiga, Hera ne ziemmena pelui gum ze, bam ra hangge ndam gai ze, ziemmena chang ze. Chi Hera ne ndam gai be lua, ziemmena chang ze, pum ze, keti pau, pe ge keti ngau ze Hera ne ndam gai le. Nge ze Hera ne ndam gai le. Ram ne, Adam. Ram lui te lu ze, ndam gai le. Pakena be ge, chi, mpui ni lu ze, ndam gai ka le. Ndam gai lua ge, lei ko ne nge ze ndam gai le. Keti pa, keti bang, kei tu ze, Hera ne ndam gai le. Tau ne lei ka, Hera ne ndam gai le. Chizane gu challenge ka le. Bible ge be ki bang ne di ko le chizane. Zalba, ta ki be teu ra Hera ne. Tei gai ko le. Ta ki be teu ra Hera ne. Hena ria ne. Ria bua ne. Ranchi ne. Asak i ne. Anui ko chi ga, anui sia kai, sia, sia ni mo la. Ria ne suwa, suwa, ni rau be ga. Soldier life. Sipai meri ting ting gum kau, na yang ta. Chigum de ting hangge Hera ne ndam gai kau. Ndam gai da, ndam gai lu ze, Eden ge kai le, lungka temi bam da. Ane, Eden gene, hemui kate ze. Hera ne ndam gai mak ze, Hera ne mak sa, ai ndam kam lu ze, Hera ne ndam gai mak ze, hemui kate ze. Eden ge pusu. Hera ndam gai ze. Eden ge pusu di de ziegene, ti pau, hemui kate kua ze, kedei ze, ndai ze, hei ze, nda ze, nra ta, tin ham, tin ham, tin ham. Nra ta, ti hemui, tei ba da ra ba hangge. I nge ki me ta ti da, pa ne sama sa, sama ku, maram da sang sa gu. Ne sang sa ha ti da. Hangkat tei, hezai ge, hezai ge tei ba le. Hezai da ti ma kak tei. Hezai ge tewai. Hezai ge tewai lu ze, ngui ra de, sing kei le mak ka da. Hezai ga kekei ga lei, keching le mak ka da ni. Hezai ga kekei ga lei. Hezai ge tewai da, ngui ra de kei ga la, pa de ra bam ze. Pa ze hedui zak kim da, kei kim da. Hedui ba sang. Su ki tua li, su ki tua hak ze. Hai gu da. Hai ra da. Mi hang kat tei, ngeu ki pu hang. Ngeu ki pu hang, lo de, azai. Zui pa ngai de, azai kua, lo ka tei da, tei de, tei de. Zena tei. Keu hung, lo, tole. Keu hung, lo, tole. Zai gu me tak tei de chi zulu pa ra me. Pa plan tei chi me. Bariga, heria ram tei ba. Heria ram lu ze, hezai ne. Oke, nza pa bam de. Heria, oke, oke. Heria, oke, oke, da ba. Oke, da. Hezai, da. Aha, da. Heria. Bam, da. Di, oke, da bam, da. Hezai, bam, da. Chakchu lu ze, penai ka gei ne. Hegei ne lei. Kane, Saitana bampeu gu ze, chakchu gai de ze peu gu ze. Saitana ze bampeu ze. Bai ze ze pui sa la. I lei. Isua Krista, heria ze, heling lei. Heria ze heling hang ze chang lei. Chakchu gai de peu ze, Isua Krista lei. Hezai ge kakak me bau ze, anui lei. Anui ziegene. Kakne, ai, Ephesi purok na, pedum trei ze, anui kiang kesang sudan mai, a du kan de. Isua Krista, Hera ne ndam ga ni de, ta ki de tew ra, Isua Krista de wang de. Hera de wang de, ndam to ga ni de. Ki le, Isua Krista ne, anui ne, pasui gu tew ra, paning tew ra, ba hangge, Isua Krista ne. Anui, hezai ge, a hak sa bam bau lu ge. Sak tu kan. Ba ge le. Ele, Bible chak lei. Ape ga, nsi ka ne, ani te ga ne. Pating kum wang sang ga, hana ria mbui, ani ta kai lei. Ape, gun ma. Rest ki ga, hana ria leu ke ga, ta kai lei, ape, gun se ma. Kane, anui kilam a ge bam lui ze, ngau long ze, anui pau sia sang ze, ncho nai bam hapa para sang dang ne, ncho ma ta de ra kum ne. Sulu tona, ngau long ge bam kam gu. Sulu ta gu, ngau long ge bam kam gu. Kala sulu ta, America ne, kon, ang te wa la, ang sa men te lo ta ra, ang sa men te ma ta ra, ang sa men ni ngau long ta ra. Ko bau sa, bau ke ke, da gu. Sui sang, na pa kan na lu da. Bam kam da lu da. Kimui, sam na, kan ya da ram da. Ngau de da. Kimui, ja ko bai, pastor ta sui kan ram na, ti na, ti te ki na. Ngau long de ti te ki ga wang ko da ni, ko ram da. Nga ra de ni gu, bai pa kure ne. Ai Genesaret keti, na riam bam ne, ntan lai de wang lu da. Ani puna ngau long hera kan na ne. Benai ai Genesaret keti, na riam bam ne, hangge, ani nga ra de. Bai pa kure ne. Kan te de le. Bai pa kure ne. Tumai ma te wang de. Kan te de. Te nai de te. Ha, tuni da. Ai, nso tu da ken ba ra. Hol da ra ra. Ra lu da. Sa te ra. Sa te lu da na. Ang sa na bum zi kuma ta ra. Ang sa na njo gi kuma ta ra. Atu da. Nga ta ta lai na mu kana. I de si tu ma ka. Nei ge du sa suma lau. Nei ka pe da, nei ke na, nei mu na, du ka ma ka. Ya, nei ga le. Ada, na sa na ta da, sa na ta lau. Sa na ga, ke da, ka ba la na lau. Ka ba ke din sa na na lau. Ya, ring ta lau. Tumai bam na kap dai bam. Lam si da bam kap dai. Lu ne ba. Dai ga. Ani namai tumai kamai lu da. Nanai ba mi ki lam da. Apo lui da ni ba pa kam da. Ni lui, ni ti, ni ba, ni ran. Lui da ni ba pa kam da. Dai ga ani ba pa la de ta. Ina na lang da. Message. Tadi ga pa na counseling. Mak te da kami ka. Kedui ni ka. Aja contact te ko da. Ana riam na. Ana riam na. Pelua de ba ko. Ni do ana mi ana riam na. Kelua ba ko, kelua ni, anui kelua anui de na, town city de lung ko ba de. Town city ga ni ko colony ba de. Kana, suna, town ki siau lung ta, wa dia mena, ku lo da, lung ram da, wa ma ku lo da. Ki da, town ne, city ne, village ko. Village ka ne lung ko mena ko. Kar ba, ani wa da kam ko ni kelua, ni kelua, ni ram, ni ram da ni ko ne kam ko. Anui hangge, baudi, ziemmena, kedei tew wangge, tie da, kanta ke da, school. School ge niang ka hung bam ku na, isina me mu ku, ba bam ba mu ku ku. School ti gu. Nta ku. Te kuaki. Te kuaki ge, ang ka te ki ne di tok te ku na. Ni ni te ku, kong na. Te kuaki. Ti gu. Hera pi ti gu. Kelua ni ti gu. Zena, ani ti na kanta ai da. Kelua ni haba tei di da na. Hana ria peran ba bu. Nam le ka te da. Ita. Hana ria peran ba me ba me. Ita. School ki tai haba tei di. Para ko ba. Hana ria peran ba me. Ita. Taliba, anui ki, anui ram ze, anui bawang dai ne. Taibe. Adei kere kelung de tie ke du. Taibe. Miki kelak ne, miki kelak lei ze, anui tie ya kan kai. Mi du te pa hamui be. Mi kelak ka lu ze. Pa haba de tie ze benai, kan ki be tie ze. Sui gu pa, sam te ze. Miki ze, tung ra pa ki ke nei, ko ke nei, mi ze mi ke nei, ko ko nei ze. Mama ra me tia, ai, de si dang nung ko ko, di lu ze ma du te kan sok. Dia wang dai gu. Ta kat bam ze, ta medai ta ku. Ta, i hi lu anui dai hung lu. Ai ba, besuang pa anui kining de, leisina me tam. Anui suna anui kining de, leisina me mi suna gu kata rang dia ne. Lungki di, kata du be tei ki di di, kata tu sa yang ka, ki di di, sa, bam ba ting. Ting de le. Ai mobile tei ze, ma mik mik tei ze, PUBG kan ta lei, pa tei ze na, lu ta, anui hang de, anui de, tei kau ku le, tei kau ku. Ti kau ramme ni ta, ni ya, ni ta ta la. Suna ta ta di ze, namai tingkum ze, se de ta. Tei be na, ma ki be, tei ba be na, li ze tei me kau ta, tam, le ka tei ze, num pe le. Na, num pe le ma ka, ting le. A chigum ze, namai tingkum ka chi ze, anui kering de ze, zikum 2020. 2020 ze, zi meram ze, COVID ne tai lei ka se ze, se do me. Meram ze ke tan ki tan. Ko, Assam ram du. Sai pum po tan ki tan. Anui kini de, pa sai pum po tan ne. Zai na, meram kini na, anui kini du te ke da ram ze, namai Dima Hasao ze, anui zat na bena Dima Hasao me, second population na pa. Dima Hasao me. Pe la pi lam na, pa kana za anui zien ne lam. Anui zien ne lam. Ka som suna anui le si ti ngai, ti ne. Ka som suna anui kelak i ngai. Kelak i ne. Anui kelak jam na, anui ka si bla mu pin di na. Ana, COVID ba de na, ka sai kum pa na, ki ne. Ko de ba sang. Sau de ne lau. Jisu Krista ne, COVID gu ting wangchang be ge, kedei terei ne na, nruk lua be ko lau. Kedei terei ne nruk lua be sa, mask, anai, sanitizer le. Kedei terei ne kin lua ko, anui zi mi kining de sa. Lu ko la. Mask pa de ge, ta ke do la ta. Nupui. Nsi pelak ta. Ai zu mak lu ba, mi ning te mak lu ba. Sini ta ga dai ze, npe ge ze nupai. Te da. Ani de ni sini da. Sini ta ga wang, ang kare ga, ang kare ang ame ne. Ni ko bu. Mask su, ang kare mak ne, sa la bu, ang kare ga. Ai gum da, ani sini te mak lu. Pa ne, sini ta ga di lang da. Wang so na, ni de mak lu. Mask gilangbe, hakat kaibe, kabung so kesang sang le. Apau ziegene, anui kining ge kasai pum pau pa mak ta, namai tingkum khat ti bigan, anui zo kum gu te ge. Tei bena, misui ga, mipui na, kehum na, isi, miu ngau long ga, kena bena, ram halei na, wang dui ge. Hera ge, tuara, Hera gu samki de sa ding king ga, Hera de kelum ra hangge, kedau lam de, anui ngau lu de. Daze, anui, ai gene zau ka dai da, zau da. Sa ki de, dei de de, anui ran, ai ga anui, teu sa bam de de, apau tei de, anui ne ma ki de ni ki di di, Zau bam da hangge, anui ran ki de. Zai, teu de de, nung ka de, teu de, yang, miki leusi kai. Mi gu leusi kai. Miki leusi kai. Zai, mi bam leusi kai. Zai, miki gu. Keluar ni ka kai gu. Ka pok ka tui Tingwang. Miki ka, miki ka rai ka. Ta hala bam. Bui bui, ka bam gum ta. Kia ka rai. Kai kai kena le. Ka ba ta da. Hui, kede kin hoi, ke kang kin hoi, oi, hin da. Kede kin, kede kin ta ke sa na, kan si, kan, te ga, ani, a te ga. Leba, kaning ting da, kan si da, i be na, kau na la la, Bible na le. Ngai gu na ba na topic kat, la mi dai, topic le su nei, ra ki tan di ra, ra ki, kat pa lam na ra da. Ang kata, nrang lo sum ne, ulam de. Ang ku ji kalam ne. I de kala, koran ta. Npa bu na la, wai lang ta, Bible ta le. Bible na man, na ka kai na. Ani dikrin te pa kai na, ek pan la, tusa, ai da. Bible. Bible ga, anui gu sampui di lang da, anui gu peleu di lang da, anui pui di lang da, Bible ga, pui sang da. Bible ga dane, anui gu samang ga be kie du kete ya du, rang lei me sa ga be tak tu kete ya du, kelak i ga be tak tu kete ya du. Kelak i ra be tak ne, nkau ne kak tei se. Pei ka ra be kie tak ne nkau ne kak tei se. Bible ne le. Bible gun ne, anui gu, lu a di sang de. Pi ki, pei ze, anui tei ra le. Dage, anui tei na, Bible ze, i ne, kekei bai nei ze, malang de ze, anui tei na, Bible, yang de. Bible kian di te. Pei ze, kia kia, aba tai, chok, chok, ze, hak ring de tei wang de la. Miki gu de ke decoration tew ra. Miki gu table pere ke decoration tew ra ma, ma ke wa lu ke le. Ana, kia kia aba tai, ze. Kia kia hak tai, ze. Bam di zai na ha, anui kita ke le. Ana, ra kita ra bua na, pun kita. Ani ke tang kita, ke te lu, ke te da. Bible gene, kedei kedei na, science, scientist na, science ge ba gene, Bible ge la. Anui gu lung kete ge, Bible ge, kete ya be ge, ngam mak ka le si me ge, Bible ge, anui gu mak se, mak, mak ka te na. Kai, ne ga kam se, ya ge sa kam se ni. Ne gu ning ti lau, kete ne gu wa lau. Ketei ne kau ta, ne kau ta, tamau ne kau ta, tamau ne kum kahang nga ga lai, Bible ne, bang lai. Kudu sa se tamau ne, kli de sang, ani kilu ga, kapok, au, si ti ngau da, nra da, si kum kate da, kli de sang lai, ane, Bible ne, tamau ne kum kahang nga ga lai, si hi ga ko lai. Ate lau, si ti hak ren, si tai wang de da, kabum de, si ti kahang nga da, kate, kate na, tamau na. Tamau ne kum te kahang nga le. Bible na kum kum. Science la ne. Science ne kum mi sing lau. Kete ne kum bom la lau ne. Nka. Bible la mi. Kete sa. Bible ka. Ne kete sa. Ne wa. Kete ne ti tumi ba. Tumi. Tumi ba. Kum da ti tumi kete sa. Kum da ti. Kum i sa. Kete da ti. Kum pang sa. Ne. Ne ku pa zana, Mateus lu, Mateus lu, ai, aku dapi, ada dapi ne, kedei, kedei kan. Kita dun, ba dun ku. Ada dapi ne, ndai ne, kun su kai. Aku dapi kun sai na, kedei rai na sulak tara, tuang kwa da, kedei rai na. Kaba, kedei rai luang na di na, pa sai ka kan kedei sai. Apan ki, ne, pa te de wang sang da, wang sang da, ko ko, pa ne di na. Ne wang sang da. Ai gum de wang ko le, science kan ne. Mama. Science. Israel sa, Israel ma, Kanan ram kena so pa lo ga, da so ne ngau lu da so pa lo ga. Harai ke ba, harai ke blo ga, tinggim nani, gim di ta la. Science ko so bena, Israel di mo lu ja re ko ro ka lo ga, nani, gim mang bam de, bam de. Bible lam. Ete lau. Bible lam. Ke, Israel di mo bam ka, sa ba blo ga, ring ki ne re lai, ring kai ne re lai, ra ba ga, ni se ka kum lo ga. Rana, wakata. Tingkum tre ze mi ne ning ring tingna da ka so ai, Bible ai, Bible ai. Ra rin ti, te ga lo da. Ting ai ni, pa bam na ta ki da, a la su wang lai pat la. Bible da ketew lau. Tingkum ta pa ta has ki de krai kum da, na sa kiang na hai, na sa kiang na. America ram da. Science kiang na di lang, bawang da. Ketew lau. Kedeipui gu pam sang lei. February 28 la, 29 la. Ketew lau. Science ke pa pie de ngam lei. Esi kedi di de philosopher ngau lei. Kedi di de pa pie ngam lei. Ang ta ke. Na, di Sunday school ja. A gu ki kane a chu ke te la kai de. Ipau sam dun de ke kan te lei. Te de. Lei, la de. Joshua bu le de. Nai ni Israel ne ngam ra ba hangge. Israel ne te rei ni de, Israel ne ngam ra ba hangge. Ngam mak ta ne, nai ni te ging de bam. A pon su da le. Kane, nai ni ku, gu kun ta shi sang de nei. Kon ta de. Ni mai de. Rat, mak dun ta si. Nsang re. Minute, da ki minute nsang re. Second kereu ya, nsang mak re. Second kereu ya, nsang mak re. Second kereu ya, nsang mak re. Hai de ge. Peu su bai. Ni si bigi ni na. Peu da. Peu da la ka. Ang kai ke. Lo, ka be, ka bu Sunday school teacher ne. Ka pau nsui du bang lei. Ya, kam ya ka lei. Kemeng peu sa ya bu si. Pok ka ka dai di ge. Heguang peu Hezekiah be tai ra be zei ge zei di luage, Hera du pa ringting hangge ti sua kadai luage. Guri hi kangai de ze, sakreu bek te lei, sakreu bek te lei. Lala, lala. Ina ni pu de, suna, nsang sak de. A pau nsui lei. Bible pe ri kedam ga lei kate. Anui le sina me, aning sing dam pui pe me na. Bible gene anui du kaning sing. Tâtew le si Paul de, heguang gu sangdam bu bam ge, Job gu te. Paul de gu sangdam, samsa mei. Heguang du de kum ze, kating kam mei. Kam ram zai si, kam du, tâtew le si. Chik chak. Anui di si ke te ke tu ram du, hori ram ge, anui ze ke ram de. Teu, na ba de chak ti kam de. Dadeba, namai, anui ta ki de, anui ze ta ki de tew ra, ndan gai me bau, ana ria me, lui bua me, aigene, zapa zai ne. Namai, anui ne ta ki de tew ra hangge, ran ze ba me, pei rei ke du, pei ze, kau ze rei, anui ne, ran ki di di, ze bam ra hangge. Ai sam ki na ma ka tei gai, Bambe, gune mak ze, aine, ningnui kabun ne, na ki de, tewchi nei ka hanlit ne, chang ze bam ra, ningnui pum dan chi hang ga benai, ningnui hang kaning ting de rite ki de. Peize, Tingwang, anui ra pe ningnui tei, na peize, peize nam bai, ze bam ba. Amen.